ଯା, ତୁଇ ଚୁପ୍ ଥା ରେ, ତୋର୍ ମୁହେଁ କହେବାର୍ ଲାଗି ତୁଇ କାଣା ଆସିକି କହୁଛୁ ତୁଇ? ସବୁ ତ ନିଗିଡାଲୁ, ମୋର୍ ବୁଆକେ ମାରଲୁ ପରେ। ମୁଇଁ ତୋର୍ ବୁଆକେ ମାରିଛେଁ? ତୋର୍ ବୁଆକେ ତୁମେ ହିଁ ମାରିନେଇଛ, ବାକି କେହି ନାଇଁ ମାରି କିନି। ମୋର୍ ବୁଆକେ ଆମେ ମାରଲୁ? ବୁଆକେ ତୁମେ ହିଁ ମାରିଛ, ବାକି କେହି ନାଇଁ ମାରି। ମୋର୍ ବୁଆ ଆମର୍ ଲାଗି ମଲା କି ତୋର୍ ଲାଗି ମଲା? ତୁଇ ଛାଡିକରି ଗଲୁ ବୋଲିକି। ମୋର୍ ଲାଗି କେନ୍ କରି ମର୍ତା? ତୋର୍ ବାପା ମୋର୍ ଲାଗି ମତେ ଏତେ ଝୁରୁଥିଲେ, ହେତ୍କି ଅବସ୍ଥା ନାଇଁ କରତା ମତେ ଏତେ, ବେଟା। ହ୍ୟାଲୋ। ତୋର୍ ବହେନ୍ କେନ୍ ଗଲା ବେଟା? ମୁରଲୀ କନ୍ୟା କେ ଫୋନ୍ କରସୁ କେଁ ତୁଇ? ନାଇଁ କରେ, ମୁଇଁ ତାରି ନମ୍ବର ନାଇଁ ରଖିନି, ମୁଇଁ କେନ୍ କରସି? ମତେ କେନ୍ତା କହେସି ତୋର୍ ମା ସେ କଥା ହେବୁ କେଁ ବୋଲି? ମୁଇଁ ତୋର୍ ନମ୍ବର ନାଇଁ ରଖି କାହାରିଟା। ତୁଇ ଦେଇଥିବୁ ରେ, ଦେଇଥିବୁ କାହାକେ। ତୁଇ ତ କାହାରି ନମ୍ବର ନାଇଁ। କିଛି ନାଇଁ ଜାନି ବୋଲୁଛୁ କେଁ ଆମକୁ? ହେଁ? ଆମକୁ କିଛି ନାଇଁ ଜାନି ବୋଲୁଛୁ କେଁ? ବେଡ଼ି ବୁଡ଼ା ଭାବୁଛୁ? କାଁ ବୋଲୁଛୁ? କେନ୍ ଶିଖାଲା କଥା ମାନେ କହୁଛୁ ତୁଇ? କେନ୍ତା କଥା ମାନେ କହୁଛୁ ତୁଇ? ଏବେ ମତେ କେ ଶିଖାବା ବେ? ହେଁ? ମତେ କେ ଶିଖାବା? ଆଉ କେନ୍ତା କଥା ମାନେ କହୁଛୁ ସିନେ ବେଟା? କେ ଶିଖାବା ମତେ କହ ତ ସେଟା? ମୁଇଁ କାଁ ଛୁଆ ହେଇଛେଁ, ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ ଜାନେ, ମତେ ଶିଖାଲେ କି କହେମି? ମୁଇଁ ନାଇଁ ଚିହ୍ନି କେଁ କାହାକେ? ତୁଇ କାଁ ବୋଲୁଛୁ ରେ, କାଁ ବୋଲୁଛୁ କହ ନ? ସେଟା ଶୁନ୍ ତ। ହୁଁ। ମୋର୍ ବୁଆ ମଲା, ତତେ ଟିକେ ଟିକେ ଖୁସି ଖୁସି ଲାଗ୍ଲା? କେନ୍ତା କଥା କହୁଛୁ ବେଟା? ନାଇଁ ଲାଗିଥିବା, ଖୁସି ଲାଗ୍ଲା କେଁ ତତେ? କେନ୍ତା କଥା କହୁଛୁ ରେ ତୁଇ? ଖୁସି ଲାଗ୍ଲା କେଁ ତତେ, କହ ନ? ତୋର୍ ବୁଆ ମଲା, ମତେ ଖୁସି ଲାଗ୍ଲା, ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ତତେ? ଖୁସି ତ ନାଇଁ ଲାଗି, ତୁଇ ଛାଡିକରି କାଏଁ ପଲାଲୁ? ତୋର୍ ଲାଗି ତ ମଲା ମୋର୍ ବୁଆ। ମୋର୍ ଲାଗି ମଲା ତୋର୍ ବାପା? ମଲା, ତୁଇ କାଁ ଜାନିଛୁ କେନ୍ତା ହଉଥିଲା ମୋର୍ ବୁଆ? ତୁଇ କାଁ ଜାନିଛୁ ରେ? ସେ ମାଦରଚୋଦ୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଲି ପଲାଲୁ କେନ ତୁଇ? ତୁଇ ଜାନିଛୁ ଇଆଡେ କେନ୍ତା ହଉଥିଲେ ଇଏ? ତୋର୍ ଲାଗି ତ ମଲା ରେ ମୋର୍ ବୁଆ। ମୋର୍ ଲାଗି ତ ହେନ୍ତା ହଉଥିଲା, କାଣା ସେନ ଜାବିତା ଭିଡିଓ ମାନେ ଛାଡୁଥିଲା ମତେ? ଭିଡିଓ ଛାଡଲା, କାଁ ହେଲା? ଭିଡିଓ ଛାଡଲା, ଭିଡିଓ ତ ତୁଇ ପହଲା ଛାଡଲୁ। ମୋର୍ ଶାଶୁଘର୍ ଗମଲାନ ଖଟୁଥିଲି ମୁଇଁ। ମୋର୍ ମା ଘର୍ ହଉଛେ ବିର୍ମାଲ୍। ଆରୁ ଗମଲାନ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ବରଷ୍ ଖଟ୍ବାର୍ ମୋର୍ କେଭେ ସୁଖ୍ ବଲବାର୍ଟା ନାଇଁ ହୁଏ। ସବୁବେଲେ ଦୁହି ଲୋକର୍ ଭିତ୍ରେ ଅଶାନ୍ତି ଲାଗିଥାଏ। କେତେ ଥର୍ ଗାଲି ଝଗଡ଼ା କରି କରି ମା ଘରେ 2-4 ମାସ୍ ରହିକରି ମୁଇଁ ସେନ ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ସରପଞ୍ଚ ମେମ୍ବର୍ ମାନଙ୍କୁ ଡାକିକରି ମିଟିଂ କରି କରି ଫେର୍ ଆସେଁ ଗମଲାକେ। ଭେଲ୍ ଆଗ୍କେ ଭବିଷ୍ୟତ୍ ଭଲ୍ ହେବା ବୋଲିକରି, ତ ସେଟା ନାଇଁ ହେଇପାର୍ଲା। ଫେର୍ ବି ହେନ୍ତା ଝଗଡ଼ା ପାତି ଲାଗିଥାଏ ଦୁହି ଭିତ୍ରେ। କେତେବେଲେ ଦୁହି ଲୋକର୍ ବିଶ୍ୱାସ୍ ନାଇଁ ଥି, ସବୁବେଲେ ଅଶାନ୍ତି। ଆର୍ ତାପରେ ହେନ୍ତା ବାହାର୍ ସାଇଡ୍ ନ ଆସ୍ଲେ କି ଘରେ ନାନାଦି ପ୍ରକାର କଥା ମାନେ କରିକରି ଘର୍ ଅଶାନ୍ତି କରେ। ଆରୁ ସେଥି ଛୁଆମାନେ ବି ମା ବାପାର ଝଗଡ଼ା ଅଶାନ୍ତି ଦେଖିକିରି ତାପରେ ବହୁତ୍ କାନ୍ଦନ୍ ଆରୁ ତାକର୍ ମନ୍ ବି ଖରାପ୍ ହୁଏ, ପଢ଼ାକେ କେତେବେଲେ ଧ୍ୟାନ୍ ନାଇଁ ପାରୁଥି ଝଗଡ଼ା ଦେଖି ଦେଖିକରି। ତ ଏଟା 8 ଦିନେ 4 ଦିନେ ସବୁବେଲେ ଚାଲିଥାଏନ। କୀର୍ତ୍ତନ୍ଟେ ଆରମ୍ଭ କଲେ ତାପରେ ଏଥି ଉନ୍ନତି କରି କରି ଘର୍ ଶାନ୍ତି ହେଇକରି ରହେବା ବଲି, ତ ସେଟା ବି ନାଇଁ ହେଇପାର୍ଲା। ସବୁବେଲେ ବାହାର୍ ସାଇଡ୍କେ ଗଲେ ତ ପାଞ୍ଚ ଲୋକର୍ ସାଙ୍ଗେ ମିଶବାର୍କେ ପଡ଼୍ସି, ତ କାହାର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ପଦେ ଲାଗ୍ଲେ ବି ସେଟା ତାକର୍ ଅବିଶ୍ୱାସ୍ ବାହାରେ। ଏନ୍ତିକରି ବହୁତ୍ ଲୋକର୍ନ ସେମାନେ ଖରାପ୍ ବ୍ୟବହାର୍ ମିଶେଇ କରି କରି ମତେ ଝଗଡ଼ା କରୁଥି। ଆରୁ କେଭେ ମୋର୍ ବାବଦ୍ରେ କେଭେ ମୁଇଁ କିଛି ତାକର୍ ବନ୍ଦଲା ନ ହଉ କି ବିରମାଲ୍ ନ ହଉ, କେଭେ ମୁଇଁ ହେନ୍ତା ଘର୍କେ କିଛି ବାଧା ନାଇଁ ଆନି ମୋର୍ ବାବଦ୍ରେ। ତ ସତ୍ କଥା ଆଏ ଆଜ୍ଞା, ସେ କଥା ମାନେ ହେଲା, କଥା ମାନେ କହୁଥିଲେ, କହ ତ ପହେଲା। ତ ମୋର୍ ଇଜ୍ଜତ୍ ତ ଗଲାନ, ଗଲା, ନିଲାମ୍ କରିନେଲେନ, କହିନେଲେନ। ସେଥିର୍ ସାଙ୍ଗେ ତୁମର୍ ଦୁଇ ଛୁଆର୍ ଇଜ୍ଜତ୍। ଗାନା ଛାଡୁଛୁ, ହେଁ? ହେଁ? ଗାନା ଛାଡୁଛୁ, ତତେ ଲାଜ୍ ନାଇଁ ଲାଗବା ଫେର୍। କାଁ ବୋଲଛୁ ତୁଇ, କହ ତ ପହେଲା? ତୁଇ ଗାନା ଛାଡୁଛୁ, ତତେ ଲାଜ୍ ନାଇଁ ଲାଗବା କେଁ? ତୋ ଦିହ ଲାଇନ୍ ନ। କେଭେ ଗାନା ଛାଡଲି? ଗାନା କେନ୍ତା ଇନା ଛାଡବା? ଆମେ ସବୁ ଦେଖୁଛୁ ଆଉ। କେନ୍ ଗଲା ମାଦରଚୋଦ୍, କେନ୍ ଗଲା? ହେଁ? ନାଇନ ତ, ନାଇନ। କେନ୍ ଗଲା? କାମ୍ କରି ଯାଇଛନ୍। କାମ୍ କରି ଯାଇଛେ? କାଣା ଇଟା ମାଂସ ମାଂସି କାଟସି ଆଜ୍ଞା, ମାଂସ? ଗାଏ ମାଂସ କାଟୁନି, କେନ୍ ମାଂସ କାଟସନ୍, ଯେନ୍ ଦେଖି ଆସବ ଆର୍ କଥା ମାନେ କହେବ। ପଠାନ୍, ପଠାନ୍ ବୋଲୁଛ, କି ପଠାନ୍ ଏ କଥା ମାନେ କହୁଛ ଯେ? କିଏ ଆଏ ସିନେ ହେ? କାଁ ଆଏ ସିନେ, ଗୁସେଇଆ? ପଠାନ୍ ମାନେ। ଗୁସେଇଆ କେ? ଗୁସେଇଆ କେ? ପଠାନ୍, ପଠାନ୍ ବୋଲି। ତୁମର ମନ୍କେ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ବେଲେ ନାଇଁ ପଛେ ଆସ ବୋଲିକିରି କହ ତୁମେ, ଆର୍ ବଦନାମ କାହିଁ ଦଉଛ ତୁମେ? ବରଂ ନାଇଁ ଆସ ଇଆଡ଼କେ, ନାଇଁ ଆସ ବୋଇଲେ ଆମେ ନାଇଁ ଯାଉଁ ପଛେ, ଆର୍ ବଦନାମ କାହିଁ ସକଲେ ଦଉଛ ଯେ ଗୁଟେ ନା ଗୁଟେ କଥା? ତତେ ଆଉ କେତେଟା ଛୁଆ ଲାଗବା, ତୁଇ ତାର ସାଙ୍ଗେ ଛୁଆ? ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଭାଷା କହ ରେ, ନି ବଡ଼ ବିନତି। କାଣା କହେମି ରେ? ମୋର୍ ଭାଷାକେ ତ ତୁଇ ଖେଇ ନେଲୁ ରେ। ହେଁ? ମୋର୍ ଭାଷାକେ ତ ଖେଲୁ ତୁଇ। ଭାଷା କେ ନି ଖେଲୁଛେଁ। ଆମେ ଦୁଇ ବହନୀ ଏତ୍କି ରେ ଅବସ୍ଥା ହେଲେ ତତେ ଭଲ ଲାଗୁଛେ ଇହାଦେ? ମୁଇଁ କାଁ କରି ପାରମି ଏ କହ? ନାଇଁ, ତୁଇ ଯଦି ଆମର୍ ମା ହେଇଥିତୁ ବେଲେ, ତତେ ଆମର୍ ଲାଗି ସ୍ନେହ ଥିତା ବେଲେ, ତୁଇ ଆମକୁ ଛାଡ଼ି କରି କାଏଁ ପଲେଇଲୁ? ମୋର୍ ବୁଆ ମଲା ପରେ ତୋର୍ ଲାଗି। ସବୁ ଜାନିଛୁ ତୁଇ ବୋଲେ ଆର୍ କହୁଛୁ। ମୁଇଁ ସବୁ ଜାନିଛୁ, ମୋର୍ ବୁଆ, ତୁଇ କାଁ ବୋଲୁ? ମୋର୍ ବାପା ତତେ ପିଟଲା ଯେ, ଏନ୍ତା କିଏ ଛାଡ଼ି କରି ପଲାସି, ଏଡ଼କି ଏଡ଼କି ଛୁଆମାନେ? ତୁଇ ଚୁପ୍ ଥା ରେ, ତୋର୍ ମୁହେଁ କହେବାର୍ ଲାଗି ତୋର୍ କାଣା ଆସିକି କହୁଛୁ ତୁଇ? ମୁଇଁ ତୋର୍ ବୁଆକେ ମାରିଛେଁ? ତୁଇ ମୋର୍ ବୁଆକେ ନାଇଁ ମାରି, ଆଉ କିଏ ମାରିଛେ? ମୁଇଁ କେନ୍ କିରି ମାରଲି? ମୁଇଁ ସାଙ୍ଗେ ପାଖେ ନାନୀ କିରି ମାରଲି? ତତେ ଆରେଷ୍ଟ କରାମି, ଦେଖୁଯା। ହଁ, କର୍, କର୍ ନିଜେ। ହାରାମଜାଦା ଇ କହିନେ। ସେ ମାଦରଚୋଦ୍ କହିନେ। ତୋର୍ ବୁଆକେ ତୁମେ ହିଁ ମାରିନେଇଛ, ବାକି କେହି ନାଇଁ ମାରି କିନି। ମୋର୍ ବୁଆକେ ଆମେ ମାରଲୁ? ବୁଆକେ ତୁମେ ହିଁ ମାରିଛ, ବାକି କେହି ନାଇଁ ମାରି। ମୋର୍ ବୁଆ ଆମର୍ ଲାଗି ମଲା କି ତୋର୍ ଲାଗି ମଲା? ତୁଇ ଛାଡ଼ି କରି ଗଲୁ ବୋଲିକି। ମୋର୍ ଲାଗି କେନ୍ କିରି ମର୍ତା? ତୋର୍ ବାପା ମୋର୍ ଲାଗି ମତେ ଏତେ ଝୁରୁଥିଲେ, ହେତ୍କି ଅବସ୍ଥା ନାଇଁ କରତା, ମତେ ଏତେ ଗୁଲଗୁଲା ନାଇଁ କରତା। ହେ ଯେନ୍ ଗଲା, ହେ, ତାର୍ ଲାଗି କାଏଁ ଗଲୁ କହ? ହେ ଦିନେ କା ଯେନ୍ ସେ ମହରା ଖାଇବା ନାଟକ କରିଥିଲା, ହେ ମାଘିଆ ଥିଲା, ନାଟକ କରିଥିଲା ଯେନ୍, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ଲାଗି ମହରା ଖାଉଛେ ବୋଇଲୁ, ପଲେଇ ଗଲୁ। ମୋର୍ ବୁଆ ସାଙ୍ଗେ ପରେ ତୁଇ 18-19 ବରଷ ରହିଥିଲୁ। ତୁଇ କିଛି ନାଇଁ ଜାନେ, ତୁଇ କଲା କଲା। ମୁଇଁ କେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ଜାନିବା? ମଣିଷ ବଦଳେ।